Nuuk Imerup oqaluttuarisaanerani maqitaq kingullerpaarpaarpaarpaaq. Nuuk Imermi sulisunut ullumikkut ulloq immikkuullarippoq. Tamattami nalunngillualersimasarput imeruersaat Faxe Kondi maqitsiviup matunissaa qanillimmat kingullerpaamik ullumi maqinneqarpoq. Arsaatigilerlugu kingullerpaarpaarpaarpaamik akuerivoq. Qiasunngilalaarpoq. KNR TV-kkut VM-imit toqqaannartumik aallakaatitsinerit pissutigalugit Qanorooq kingusinaalaarluni aallartippoq. Stavangerimi pisunik sammisaqaqqaassaagut, sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit arnat assammik arsartartuutigut VM-imi unamminerisa aappaat Korea Kujallermut ualimut ingerlanneqarpoq. Kalaallit arnartaat 27-16-imik ajorsarput. Nunatta assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui Korea Kujallermeersullu Stavangerimi DNB Arenami nalunaaqutaq pingasunut unammillutik aallartipput. Tassa tamarmik tunukkamik. Unamminerup aallartinnerani Korea Kujallermeersut isaatitsilluarput. Kalaallit arnartaat isertitsinissaminnut ajornartorsiortut. Aatsaat minutsit arfineq-aappassaanni Sandra Rotberg isertitsisoralugu målinut isertitsinerit aallartippaat assersuilluarlutillu. Korea Kujallermiut arsallaqqissortaasa ilaat Eun Hee Ryu immikkoortup siulliup naanerani strafferluni isertitseriarnermini måliniittoq kiinaroramiuk aappaluttulerneqarluni unamminerup sinnera ilaasinnaajunnaarsitaavoq. Arnartagut uippalleratik sukataarput. Unamminerullu immikkoortua siulleq Korea Kujallermiut 15-6-imik inerneqarput. Unamminerup immikkoortuani aappaani Korea Kujallermiut arsarluaqaat kalaallillu arnartaat assersuilluarlutik aammalu periarfissaqartillutik isertitsisarlutik. Unammineq naammassimmat Korea Kujallermiut 27-eraartut, kalaallit arnartaat 16-eraarput. Kalaallit Nunaata Korea Kujallermut unamminera ualimut naammasseqqammersoq suleqatitsinnut Stavangerimiittumut Andreas Poulsenimut toqqaannartumik attaveqarpugut. Tamanna massakkut takusaqarfigissavarput. Antariarsi, kalaallit arnartaat Korea Kujallermut unamminerat qanoq ingerlava? Tassa måli qulit sinnilaarlugit Korea Kujallermut ajorsaraluartut kisianni unammineq eqqarsaatigalugu isiginnaartullu. Maani aasiit nuannisartorujussuuvugut, naak suli pitsaanerusumik angusaqartikkusukkaluarlutigit kisianni taamaattoq misigisarput immikkuullarissorujussuuvoq. Isiginnaartutut suut immikkut illit maluginiarpigit? Tassa maluginiarpara maani Arenarsuarmi Norgeminngaanneersut kalaallit illersuisartuinut tupaallaqqanerat, taavalu inussiarnersuunerat kalaallinut nuannarinnittuunerat taanna malugisassarujussuuvoq. Tassa maani nikorfaqatigivara sungiusaasup ikiortaa Kim Ostermann Petersen, tassa unamminerit marluk siulliit ajorsarfigivasi, qanoq ippisi? Ajunngilagut, aamma ukua unammisartut nunat qanoq assammik arsartartuni siuarsimasorujussuarnik unammivugut, kisianni arlaatigut iluatsiffiusinnaasunik ujartuilluta unammillertarpagut. Taavalu iluatsittut tamarmik nuannaarutigalugit arsarput arnat. Tassa sapaatiuppat Østrigimut unammisussaavusi, massakkut oqaatigereersinnaanngikkaluarpat qanorlu unammeriaaseqassanersoq, kisianni qanoq naatsorsuuteqarsinnaavugut? Tassa uku unamminerit ingerlareersutulli suli soorunami tunniutiinnajuilluta sukataarluta unammissaagut. Taavalu iluatsittut tamarmik nuannaarutigalugit ingerlateqqinniarsarissavagut. Kalaalerpassuit malinnaasarput, qanoq ippa ilissi ulluni? Nuanneqaaq, tuppallernaqaaq aamma. Haalimut isiliinnarluta kalaallit haalip silataani tapersersuisut, tikilluaqqusisut, assut tamatsinnut qiimmaallaataarnartut, taavalu unammilluarnissamik tunisisarlutik. Sapaatiuppat unammilluarisi. Qujanaq. Tassa kalaallit Østrigimut sapaatiuppat unammissapput, tamannalu maani kanaalikkut KNR TV-kkut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaavoq. Manganneq qujavunga. Aap, Antariarsi qujanaq. Stavangerimiit nutaarsiassiisinnaagavit. Stavangerimi pisuniiginnassaagut, assammik arsartartut arnat nunarsuarmi nunani pingasuni pissartanngorniupput, tassa Norgemi, Sverigemi Danmarkimilu. Kalaallit ulluni makkunani unammisaqattaarfianni Norgemi illoqarfimmi Stavangerimi kalaaleqaterput Stavangerimiittoq illoqarfini ilisaritippaa. Juu, tassa suliffissaqarluaqimmat tamaani tassa nuuffigivara. Aamma ajunngilluinnarpoq. Tassa ukiut 32. Ja, ukiut 32. Tamanna nuanneqaaq kisianni peqqaataani angerlarsertaqaanga siallertarnermi. Soorunami. Ja. Kalaaleqaterput Alluitsup Paarmiu Hans Ananiassen Norgemi Stavangerimi ukiut 32 najugaqartoq sooq nuussimanerminik nassuiaavoq. Illoqarfilli manna Stavanger 146.000-it sinnilaarlugit innuttaasoqarpoq. Hansillu ima illoqarfik ilisaritippaa. Stavangeri aalisartut najugaqarfiginikuuaat. Umiartortut. Aalisartuinnaanatik umiartortorpassuit. Stavanger Norgep kujataata kitaani inissisimagami immamut qanittunnguuvoq. Imaq inuuffigivaat, inuussutigivaat. Inuppassuaqarnera malunnarpoq, Hansillu oqaatigaa inuiaqatigiit nunanit 140 missaanniittunit aggerfeqartut. Tamaani tassa maannakkut assigiinngitsorpassuit. Inuit nunaninngaanneersut 130, 140 missaani Stavangerimi najugaqarput. Oqaaserpassuit tassa atorneqartarput. Ilaanni kalaaliusoralugu ila halortaraluaqaaq kisianni naamik. Ikinnajo. Norskillu oqaasii paasiuminaassinnaasut Hans Ananiassenip oqaatigaa. Ila Norge takisorujussuuvoq soorunami oqaasii assigiinngitsorpassuupput. Ilaanni paasiuminaatsisaqaat tusarnaarlugit. Ilai paasiuminartarput. Taava tamaanimi tassami ilikkariminartut qallunaalluni. Ukiullu 32 Norgemi najugalik maani Stavangerimi kalaaleqateqarnerarpoq. Maannakkorpiaq tassa sisamaannaavugut. Tallimaagaluaratta ataaseq nutserami. Taava ikittuararsuugut. Aammalu immitsinnut atarujussuarnata kisianni naapikkaangatta tassa nuannaartaqaagut. Naggataatigullu Hans Ananiassen aperaara nammineq illoqarfigisamini kalaaleqatini nunarsuarmi pissartanngorniuteqataanerat qanoq igineraa. Pikkunaqaaq. Nuannisartorujussuuppassi. Mooloraangat tassa nipiliortorlu. Alutornaqaaq. Anguniarsi. Ja, illinguarlu. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Kommune Kujallermiut procentpointimik ataatsimik akileraarnikinnerusalilerput. Tamanna kommunalbestyrelsip 2024-mut missingersuutit pillugit isumaqatiginninniarnermi tamanit akuersissutigineqarpoq. Taama Kommune Kujalleq tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Tassa Kommune Kujallermiut kommunimut 28 procentiniit 27 procentinut akileraarnikinnerusalilerput. Kommune Kujallermi akileraarut taamaalilluni 44 procentiujunnaarluni 43 procentinngussaaq. Kommune Qeqertalimmi akileraarutip 2024-mi 2 procentpointimik aamma apparneqarnissaa kommunalbestyrelsip aalajangeqqammerpaa. Taakku tusagassiorfinnut nalunaarutaanni allaqqasut naapertorlugit pisiassat nunani allani sorsuttoqarnera coronallu kinguneri pissutaallutik akitsorujussuarmata kommunalbestyrelsi innuttaasut atugaannik oqilisaaniarluni akileraarutit 2 procentpointimik apparnissaannik aalajangerpoq. Assartuinerup akii ukiup nikinnerani qaffattussat ilutigalugit inuussutissat akitsussapput. Ilaqutariillu isertitakinnerpaareersut eqqugaanerpaanissaat qularutissaanngilaq. Inuiaqatigiilerinermik Ilisimatusarfimmi ilisimatusartoq Pio Poppel erseqqissaavoq. Nunatsinni aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit akit 2024-mi 5 procentit sinnerlugit qaffannissaat naatsorsuutigaat. Tamanna aningaasat naleerukkiartornerisa malitsigisaanik naatsorsuutigaat. Kisianni RAL-ip assartuinermi akigititaminik 6,4 procentimik januaarip aallaqqaataaniit qaffaaniarluni aalajangernera siunnersuisoqatigiit naatsorsuinerminni ilanngussimanngilaat. Taama aalajangerneq akit qaffaatissaasa qularnanngitsumik 5 procentimik qaffasinnerunissaannik kinguneqartitseqataassasoq Pio Poppel naliliivoq. Har der i forvejen været prisstigninger, som man har kunnet mærke overalt. Nioqqutissat ulluinnarni atugassat nuna tamakkerlugu akitsoreernikuupput, ingammik Pilersuisoq taassumalu pisisartui eqqugaanikuullutik. Tassalu nunaqarfippassuarni akinik immikkut ittumik qaffaanikuupput, taakkualu akitsoqqittussanngorput. Ekstraordinære prisstigninger, og det er så prisstigninger, som så får et ekstra hak. Akitsuinerli inunnut ataasiakkaanut inuiaqatigiinnullu qanoq isumaqarpa? Periarfissat assigiinngitsut arlaliupput, kisianni aningaasaqarnikkut ilimaginninneq naapertorlugu innuttaasut ataasiakkaat eqqugaassasut Pio Poppel nassuiaavoq. Taassumalu eqimattat marluk assigiinngitsut eqqaasai tassaapput nalinginnaasumik isertitaqartut isertitakinnerpaallu. Hvis man siger almindelig indkomst, der kan det betyde, at de sunde... Nalinginnaasumik isertitaqartut aalisakkat piniakkallu eqqaassanngikkutsigit nerisassat peqqinnarnerusut akisunerukkajuttut pisiarissaarsinnaavaat. Taavali ilaqutariit isertitakinnerit qiviassagutsigit, ilaanni kaallutik innartartunik meeraqarlunilu inersimasoqartoq misissuinerniit assigiinngitsuniit ilisimavarput. Ilaqutariit taakkua periarfissalunnerulerlutillu atugarliornerulissasut qularnanngilaq. Der er ikke meget tvivl om, at de familier bliver selv noget dårligere stillet. Eqqugaanerpaasullumi iluarsiissuteqarfigigaanni pitsaaquteqarsinnaasoq ilisimatusartoq isumaqarpoq. Aap taamaalluarsinnaavoq ilaatigut malittaasinnaasut ajornersaat taariikkama ilaat pinngitsoortissinnaavaat. Taavalu inuit takusariikkatsitut tunniutiinnarlutik illoqarfinnut nussulernissaat pinngitsoortissinnaallugu. Taamaaliussagaannili suliffiit inissiallu najussallugit akilerneqarsinnaasut iluarsiissutaasariaqartut Pio Poppel isumaqarpoq. Taassuma inuiaqatigiinnut takorluukkanik ataatsimoortunik maqaasisaqarluni oqaatigaa. Aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut tusarniaassutigineqaleruttorpoq. Tusarniaanermilu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik ilaatigut ima allappoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup siunnersuutai aningaasaqarnikkullu misissueqqissaarnerit ataatsimiititaliarsuup sulineranut atatillugu suliarineqartut ilaatigut tunngavigalugit siunnersuusiortoqarpoq. Aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuutip Inatsisartut 2024-mi upernaakkut ataatsimiinneranni saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tusarniaanermilu oqaaseqaatit tunniunneqarnissaat januaarip 24-ani ualikkut nalunaaqutaq sisamanut killeqarpoq. Nuuk Imermi sulisunut ullumikkut ulloq immikkuullarippoq. Tassami tamatta nalunngillualersimasarput imeruersaat Faxe Kondi kingullerpaamik ullumi maqinneqarpoq. Mamarsuarpoq. Ilumoortumik iluaqanilussanarlu. Parsaatigilerlugu kingullerpaarpaamik akueriuvugut. Qiasunngunalaarpoq. Imaqanngiit massakkut. Maani nillataartitsivimmi imeruersaatit akussarpassui qaleriiaattarsimagaluartut maanna Ilikkaaqqaniortussaagaluarput sensuuteqanngilaq. Takorloorsinnaanngilara kondeqanngitsoq. Tassa kondimut atugassat kingullerpaarpaarpaat. Panissaaq Aamusin ukiut 23 konditortuuvoq, ullormullu puiaasat arfinillit pisarpai. Kondi Nuuk Imermeersoq mamarilluartuugamiuk maqitsisoqaqqissanngitsoq paasigamiuk nikalluallappoq. Ai, qanormi iliussaanga, sutussaanga, suna imertalissavara. Sanigussaanga. Immalu kigutigissilaarlunga. Nuuk Imermi imeruersaatit siorna 30 millionit maqinneqarput. Ullaaq manna maqitsinermi kingullerpaamik kondit 125.000-it maqinneqarlutik. Nuka Enoksen Nuuk Imermi ukiuni 12-ini sulivoq, suliffillu ungagigaluaqaa. Suleqatigiit ataqatigiinnerujussuat immitsinnut pinngitsoorsinnaanata suleqatigiippugut. Pulaartoqaraangatta oqartarpunga, aperineqaraangama sulisut qassiuppat, oqartarpunga ilaqutariinnguit 43-uvugut. Taama ataqatigiitsigaagut. Maqitsinermi atortorissaarutit makku sapaatit akunnerata tulliani piiarneqalissapput. Nuuk Imerup oqaluttuarisaanerani maqitaq kingullerpaarpaarpaarpaaq. Ai. Sulisut decembarip ulluisa 29-anni naggataamik Nuuk Imermi sulissapput. Taamaalilluta nutaarsiassaatigut maanngaanniit sapaatip akunnerani uani kingullermi naanialissavagut. Sapaatiuppat sapaassuit aallartissapput. Nunatsinniittullu tamassi sapaassuarsiorluarnissassinnik kissaappassi. Unnussiorluarisi.